Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Оьлюлени гьакъындан хабарлар. Бир къатынны уланы оьлгенине бир йылдан сонг уланын тюшюнде гёре бетинде яралар булан бек эриши гьалда. Анасы сорагъан: «Бетингдеги яралар недир?» — деп. Уланы айтгъан: «Я мени анам, сени гёзюнгню яшы мени шулай этди», — деп. Сонг шу къатын уянып битгенде, дагъы йыламажакъгъа тавба этген. Сонг уланын бир дагъы тюшюнде гёрюп сорагъан. Уланы сююнюп анасына айтгъан: «Я анам, Аллагьу Таала сени къабур азабынгдан сакъласын, мени азабымны къутултдунг, йыламакъны къоймакъ себепли», — деп айтып. «Я анам, эгер гючюнг ете буса, мени жаным учун дуа эт, садагъа эт. Къабур агьлюлер сизин дуаларыгъызгъа гьажатлыдыр», — деп айтды. Сонг уяндым, йыламасгъа ант этип, тавба да этдим. Гьар гюн бир къадар садагъа этемен. Гьар гече эки ракат намаз охуп, савабын уланыма багъышлайман, — деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Бир гиши дюньяда оьзюню танышына зияратгъа барса, къабуруна салам да берсе, озокъда, ол оьлю ону гелгенин ва салам бергенин ва дуа этгенин билер. Айрокъда оьлюлер жума гюнлени ва байрамланы англарлар. Ол сыйлы гечелерде уьйлерини къапусуна гелип, эртен болгъунча айланарлар. Къачан оланы уьстюне башгъа оьлю барса, бары да ону уьстюне жыйылып, оьзлени адамларындан сорарлар. Бу оьлю оьзю билеген затны айтар. Сонг олар ахтарагъан гишини бириси оьлген буса, фалан заманда оьлген эди, олар айтарлар: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун. Ол имансыз гетгендир, бизге къошулмады», — деп айтарлар. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Оьлюлери учун садагъа берселер, бир малайик нюрден болгъан табакъланы ичине салып, ол садагъаны оьлюню къабуруна элтер. Сени оьлюлеринг сагъа савгъат берди, мен алып гелдим, къабул эт», — деп айтарлар. Сонг о садагъаны себебинден оьлюню къабуру генг болур, къабуру нюрлю ярыкъ болур. Къабурну еси айтар: «Аллагьу Таала мени агьлюлериме яхшылыкълар берсин, мени рагьатлыкъгъа етдирдилер». Оьлюлер къабурундан ёл къарайгъан ач гишилер йимикдир. Аталарындан, аналарындан ва къардаш-достларындан садагъа къарарлар. Эгер булардан дуадан, садагъадан бир къадар зат тюшсе, ол оьлюге бары да дюньядагъы падишагь болмакъдан да артыкъдыр. Шончакъы да уллу сююнчдюр. Савланы оьлюлеге бек артыкъ савгъатлары дуалардыр ва истигъфарлардыр. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Къачан бир гиши оьлюсю учун садагъа берсе, Сидратул Мунтагьа деген ердеги малайиклер тавуш этерлер: „Гьей Аллагьны къулу, сагъа уллу сююнч, Аллагьу Таала бары да гюнагьларынгдан гечип, рагьмат этди, сен оьлюлеге рагьму этип, садагъа этмакъны себебинден. Эгер сен етти гюнню ичинде оьлюп къалсанг, шагьитлер йимик боларсан“, — деп айтып къычыра. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гьар ким жума гюн атасыны, анасыны къабуруна зиярат этсе, Аллагьу Таала оланы гюнагьларындан гечер, оьзюню гюнагьларындан да гечер. Муъминлени къабурларына зиярат этсе, уллу савап болур. Бу Пайхаммарны сюннетиндендир, бек саваплы ишдир. Амма жума гюн экинни намаздан сонг зиярат этмакъ мустагьабдыр, артыкъ сюннетдир. Итни гюн, хамис гюн, Арафа гюн, байрам гюн, Ашура гюн зиярат этмеге артыкъ савап болур. О гюнлерде арвагьлар оьзюню къабурларына зиярат этер, оьзлени уьстюне гелгенлени де гёрер. Ким оьлюлени уллулап, сыйлап, абур этип зиярат этсе, оланы сав заманына гьюрметлеген йимик болур. Биз оланы гёрмесек де, оланы ругьлары бизин гёредир. Жума гече яда жума гюн уллу Алгьамны охуса, бир дагъы жума болгъанчагъа Аллагьу Таала ону гюнагьларындан гечер. 70 000 малайик огъар рагьмат да этер. Гьар бир аврувдан, Дажжалны фитнесинден Аллагьу Таала сакълар. Шу ишлер язылгъан Хазинатул Асрар деп айтагъан китапда. Амма жума гюн муъминлени байрамыдыр. Жума гюн, жума гюнню башгъа умметлеге бермеген. Юз минг шюкюрлер болсун бизин Есибиз Аллагьгъа, бизге жума гюнню байрам этип берген. Жума гюн, жума гече салгъан салаватны Расул алейгьиссалам мубарак къулагъы булан эшитер. Башгъа гюнлер салгъан салаватны малайиклер етишдирер. Оьлюлеге этеген дуаланы да, башгъа дуаланы да бек артыгъы, хайырлысы жума гюн этген дуалардыр. Айрокъда фарз намазланы артында этген дуалардыр. Бир гиши борч болгъан намазны артындан этген дуа, оьзюню къабур агьлюлерин, къардашларын эсгерип этсе, Аллагьу Таала ол гишини гюнагьларындан гечер, къыямат гюн рагьматы булан къарар ол гишиге, оьзюню амаллары язылгъан китапны онг ягъындан берер деп бар. Уьй агьлю, дос-къардашларындан 70 гишини шафаат да этип болур деп айта. Пайхаммар алейгьиссалам айтгъан: бир сагьат къабурну уьстюнде зиярат этип турмакъ Аллагьу Тааланы ягъында борч болгъан гьажны да, умраны да орнун тутар деп айтгъан. Гьар ким къабурда сура Аль-Фатигьа, Алгьамны, Аятуль Курси, Аллагьу ла илагьа илла гьуну охуса, Альгьакумут такасур, Къул гьуваллагьу агьад, Къул аъузу бираббиль фалакъ, Къул аъузу бираббин нас, булагъа ошайгъан оьзге сыйлы аятланы охуса, сонг савабын оьлюлерине багъышласа, машрикъ магърибге тишгенче нечакъы оьлюлер бар буса да, оланы санаву чакъы яхшылыкъ этер. Дагъы да 70 пайхаммарны савабындан берир. Гьар гьарфындан бир малайик яратып, олар да къыямат гюн болгъунча тасбигь этерлер, савабы шу гишиге болур. Дагъы да Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: къабурларда кюлемакъдан сакъ туругъуз. Вёрегиз, вёре, кюлемегиз. Гьар ким къабурларда кюлесе, Угьуд тавну къадарында гюнагь къазаныр. Гьар ким къабурларда йыласа, ол гиши женнетге кюлей туруп гирежакъ. Гьар ким къабурларда къабур агьлюлерден тергев алып, къабур агьлюлеге яхшылыкъ этсе, къоркъувлу жагьаннемден къутулур, иншааллагь. Къабурну уьстюнде 11 Къулгьуну охуп, савабын оьлюлеге багъышламакъ да бек артыкъдыр. Гьей инсанлар, бу дюньягъа гелген гиши гетмесе болмай, оьлегенигиз, вёрегиз, унутмагъыз. Сизин оьлюмюгюз башгъалагъа язылгъан йимик яшамагъыз. Вёрегиз, сизин эсигизге гелмесин, сизин топуракъ алмас деп айтып, сизге де гезик гележакъ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم آمين يا رب العالمين.